Sukuge kase cinema so nulam iding dingkyo pakangam masar tarine. Dingkyo paka si ngulo atu su idingam rampene debakam yigung hatari. Hekeng malo nyang nyi nyida. Hekeng malo gotung asa gunyikam, ajing arum gunyikam, iding bagji debe si yigung e hadone. Sukusam mangam ja ne bue toke alja do. Ehe kam mane yutari. Atuk jakbe to kam pitula, chojakbe darsi so nyigo nacho laila, alobe dayarbe talak to. Huke ho sogunyi rapara be, papo be, lakchi lakbik be tapo to. Ho sogunyi, ho som dibam kato. Alobe dayarbe angbu be, ge aobe angtari. Kinu lakbik charbe, papo be da tapanam he, hoku ge pingko be angtarine. Ho kokeng be, ho lakbik char karyo be tapanam be harak be langming gatari. Hoke lakchi char karyo be tapanam be langming gatari. Ham pikjup to. Hebe riri kunyi kato si soke guri pako. Alobe dayarbe sonyi, lakbik char karyo be sonyi, lakchi char karyo be sonyi, soke. Huk kasing be harak be ho chamya be chamato. Lakchi char karyo be angbe som, lakbik char karyo be angbe som. Hebe alobe dayarbe angbe sonyam hebe dom laila, hebe macha laila si so soring, soking sonyi go. Hakam go kai debe no, koi debe pakang am ponang pa. Hebe hing gedela darsiam kaglak tarinala. Kato, alobe angbu, dayarbe angbu sonyi ham higing laila, lakchi lakbik macha laila. Hoke, ho tarlap tariko. Ho adum be tarcha laila, ho hijo chata gedukunela. Sulu aluso dingkyo paka nge hugu aing podune, aljak be kagap to, paka podibu nyi meker dokube samching ho kokang lo rikuram. Atuk jakbe tarkung chala macharini, nangjup to. Alak lakching changkie, nanglak yatari. Namia aking be nadunela i, angmia aking be angmudunela. Rinam lungki esuk ang daso, English gebe formula hala dodo. Formula ngam chingma be rinam dabe rima panela, lungki da diam. Ho rimia jakbe riming galaila, ho abu ga rinam mam rising namam. Malak bu jem ter, malak bu ga manam masing namam. Haba kaga dala maga danala. Atwa ka manyuk dabe ritari. Sam kagap to, arang habo arang, au habo au, ako rumlo arang, au adum rumlo au, haba ang denela. Arang aho habo angmia jagba angmutaka i. Sukuga so sikato. Lakchi char karyobam au ba nabo da, lakbi char ba karyobu ham au ba nabo da lakchi charam ungrab nalaila huk au ba ranatam papa angbam harap. Au ba doki mato. Lakchi charam kato. Hama ginyi ba, hoke sija lakbi charam mar na chatari. Haba jari tak sudna, hugu mala mab jari ma. Sangkyong am aku namaya jibolo kato. Bebri chadeku. Ho gamba am aljak ba magam permalang ka dosdo i. Asa atong ayung am haja pokling mama bana. Siba kam ake soya lakchi char habam soya naling, lakbi charling ba aloya naling, hab naling taklaila ho puching puching taklaila kam ham kam ham mading takjak ale. He kam altari. Lakchi ga karyo bam lakchi charbe, lakbi ga karyo ba lakbi charbe hab naling laila. Hoka harap pu, ho atung atung da ho pujo ing la ho natak nang kato. Kato pakari pako i. Pakai lingcho no maji ko gube. Ho ham marim laikula hoka sija iding am palak tukula, dingkyong am palak tariku. Ho sam hangkang jak deba, rek rek jak deba, pujup pujup laila puching kubolo, ho bikuram, ho si singjup ada kubolo bikuram. Ho telo manglo naka ga kapo aulo paging to. Meke hehyung kubolo dingkyong